Joto chini Tiprasa rao no sarui sal kchang taoh wo, sarui sal kaham. Akhe chini Tiprasa rao gbangma no election gone paimo ni yakgu wo ta ajkal wo chini gari bukhruh ou, akhe nouh sao yag ou, bam wo am ri ye mthi yag ou, am thi ri ye mthi yag ou, akhe nouh bukhruh ou, chair table buphaih ou, akhe gbangma zaga wo buag ou, to ou, khe ye chokranto BJP rao khe ye tong ou. Chini Tiprasa dopha rao bodei mang tang si di, chung kha si yag naima chini Tiprasa rao, jekunu political phai pho no, tini chini Tiprasa rao ni bising yo aini koimung bono, aini kau kchaihmung bono, chini Tiprasa rao dopha yag naima nung saoh no uaingsouh khlai di. Tini bo bagra keha chouh se chini baoh ye Tripura, Greater Tipraland bung tuibi ye phaimai khe, bsa ha labh, chung bo ha wo bsa ha unnoti ong nai, bsa ha development nai, Greater Tipraland mai thang khe. Abo se tini yo chung naisuhmo, bo bagra ni naihingmung, bo bagra ni uaingsouhmung, bo bagra ni choungmung, bo bagra ni naihingmung le Greater Tipraland no se bung le nang tuibi nai ye. Nini aini baoh ye, chung joto ni baoh ye, chaya nung ya, yak no tini suslai ya, chaslai ya, nung slai ya khe, tong slai ya khe ye, nini aini baoh ye fight khe ye bung chrih khau ye, bini mkoih ni muhtoi krai ri ye, bo phainai 2023 ni Bidhan Sabha wo apply khe ye Greater Tipraland tuibi ye phainaima bini bkha wo uaingsouhmo, tini bini muhtoi no chung phu nai hing ye Tiprasa dopha rao tini chung uaingsouhlai ou. Himba chung uaingsouhlai thing yo chung fail ong ha, chung 13 jona candidate MLA mairuh ha, bo 13 jona MLA bai chung fail ong pho no chung, chem pho no chung joto Tiprasa rao no khakchang ou, joto Tiprasa rao nangkhruh ye sumo bai se tini 13 jona MLA chung mairuh ha, bono chini baoh ye kau sa nai, bono chini baoh ye nangkhruh nai, bono chung asa khe ye tong ou. Takhu rao, Tiprasa dopha rao, salha wo ha ni kosto bimar, chung tini lama kroi, tui kroi, nouh kroi, huh kroi, school kroi khe ye, pahar elaka wo tongnai chini Reang bosong, Tiprasa ni bsing yo, bosuh huh kosto ong tong, nrao joto salmai ou. Tiprasa rao ni bising yo, buktui jati unnoti kroi ong tong, buktui jati development ong ya ong tong, joto Tiprasa rao no si nai. Aro mi chini Tiprasa rao, phai di chung, nung BJP pai phai pho, CPM pai phai pho, Congress pai phai pho, chung Tiprasa bai Tiprasa bulai touhlai ong ya ye, khusi rungbo khe ye, nung pai pho nini development khe nai, bung pai pho bini development khe nai, joto janja ni maibimo Tiprasa bai Tiprasa se chubalai ye, nangkhruhlai ye, development khe nai joto chini Tiprasa rao no palsai ou. Akhe chini Tiprasa dopha rao, tini IPFT, BJP, Congress ba se ya ye, basa basi ta khelai di, basa basi ongmo bono kuno hamya, akhe Tiprasa dopha rao ni bsing yo chung phai di, thangha se tong na, thangha tong khe chini maimar chung mai ou, thangha kroi ong khe chung mai naima mai ya, maimar ma le thangha ong ni nang ou, thangha kroi ong khe chung o ha sahka ni salha le kmoih nai, chung minority ong dei, ong dei bai, taoh pho chung 99, 100% wo chung tongmo bini jati khe 30% ong tongmo, taoh khe chung se 30% ong ye minority ongkhlai phai ha, chung minority ongmo no sini nangnai, chini Tiprasa dopha, nung BJP khe pho, nung IPFT khe pho, nung Motha khe pho, nung Congress khe pho, rang bai ta pai yag di, rang bai ta thung yag di, rajnitik le rajnitik ni bepar se, akhe nung bai ang bai kongthai bara Tiprasa rao le Tiprasa ni se, thui le Tiprasa ni se, akhe thangha tongmo le nini aini phaing se. Thangha tong khe Greater Tipraland ni movement pho chung khe mai ou. Thangha kroi ong khe nouhkhong wo pho chung kau baha kroi ong khe nouhkhong chokranto tong ou takhu rao. Aro mi tini chini Bru dopha akhe joto Tiprasa dopha ni bsing yo, chung janja ni nouhsingkho ni bsing yo, uaingsouh ye nai di. Chini nouhsingkho wo mma-mpha thik khe tuithe ye tuidul ye tongmo nuh yama ni nouhkhong ong khe, abo nouhsingkho tma ong uaingsouh di. Tini abo dei no chini nouhsingkho wo ma cha ya ma nung ya ong ye tongnai takhu mkhu rao, brao ni nouhkhong no chung uaingsouh hing nai khe, brao ni tma ongbo ye, tma ma ongbo ye, rangkho poicha tini chámung nungmung tma phi, abo no chung uaingsouh khe srai srai chung simai ou. Tang tui ye sleh ala kroi khe tang tongnai ni bo ye khebu tini chámung nungmung plung akhe no tong ou. Aro mi chini Tiprasa dopha rao phai di, chung salha o ha ni bsa rao, o ha ni dopha rao, chung thangha se tongsi na, thangha tong khe se chini jaha kichu nangmo chung tuibi mai nai, chini maimar chung successful khe mai nai, chini 100% Greater Tipraland chung tui mai nai, buskang sal wo chung thangha tong na hing ye joto Tiprasa rao no pal saing ou. Akhe nang bo video no chá khe like khe di, akhe bo video no chá ming khe no share khe di, akhe bo video no no hamyag nai chá ming khe tre khupokta update mai saoh nai hing khe no like, share, comment khe khruh di hing ye nono pal saing ou. Joto no khakchang ha, joto no hambai, akhe bo video no no first poila ching paithai anjora nai tongmo ni bo khakchang ha.